Also ihr habt das wirklich ernst gemeint mit dem Schlagzeugunterricht, ne? Ja. Wieso, hast du gedacht, wir schwindeln in unsere Samstagsvideos? Ne, ja, keine Ahnung. Alex, wie macht man sich so als dein neuer Schüler? Wie sieht's aus? Ja, schwere Beat haben wir. Ja, habt ihr heute was Neues vorbereitet? Ja, es gibt einen schweren Beat heute. Okay. Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Fine R.I.P. ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Das sieht beschaulich aus. Lernsch du grad einen Text auswendig oder was machsch du? Ich guck jetzt gerade, wie viele Bestellungen reingekommen sind. Von unserem Online-Shop. Ach, vom Online-Shop. Der ist, ach, der ist ja noch. Der ist ja online. Der ist ja online. Aber ich muss sagen, die letzten 10 Tage sind leider nur acht Bestellungen. Das ist ein bisschen wenig. Leute. Zweimal Erbach, zweimal El Beshi, zweimal Franken und zweimal Kassel. Okay. Ja, hey, wir brauchen Klamotte, das ist doch klar. Nee, wir haben jetzt wirklich gedacht, wir müssen mal jetzt wieder ein bissel Werbung machen. Ihr müsst mehr auf unser Online-Shop gehen. Wir brauchen ja dringend unbedingt was zu essen. Guck mal, wir sind hier so abgemagert. Ja, ich, nee, ich erspar's euch jetzt. Das ist 4K, ne? Oh Gott. Das ist 4K. Seht ihr meine Pickel, meine unreine Haut? Ich hab auch keine unreine Haut. Also unsere T-Shirts sind jetzt nimmer 2XL. Der Monchi hat net 2XL an. Nein, auch net 3XL. Der hat jetzt 4K. 4K-T-Shirts. Das ist eine neue Größeneinheit, die wird extra für Fußgänger gemacht. Das ist gut. Das heißt, wir werden jetzt gleich in unser Lager gehen, ein bisschen Sachen verschicken und dann fangen wir mal so langsam an, unser Lager leer zu räumen. Wieso? Wir gehen nach Malaga. Wo ist denn Malaga? Wir ziehen tatsächlich um. Nee, mir ziehen tatsächlich um im Proberaum. Ja, mir ziehen um, weil mir gesagt haben, hey, wir haben hier einen Lagerraum, wir haben hier einen Proberaum, wir müssen uns ein bisschen erweitern, vergrößern. Wir haben gesagt, das kleine Loch, das ist uns einfach zu klein. Und es zieht uns auch so ein kleines bissel zu der Seele, wo mir eigentlich herkommen. Ja? Da können mir dann vielleicht ein Feature machen, was das im Herzen bedeutet. Musch du, ist es Lache oder Weine, was ich da. Das ist so, so. Ich überleg grad, was du sagst. Ja, das, woher sollsch du das wisse? Ich weiß es selber nicht. Ja, ich wollt eigentlich was Witziges, ja. Nee, wir vergrößern uns tatsächlich. Ja. Wir ziehen nämlich in die Halle 101. Mir blasen alles ein bisschen auf, ne? Und wer hat es uns möglich gemacht? Unseren Herr Franken. Ja, vielen Dank, Alex. Das ist richtig gut. Das wird dicke, fette, ausschweifende Party im Proberaum. Es war ein wunderschöner Raum in der Halle, den ich da besessen hab, mit romantischem Licht, einem Bewerbungscouch und Schlagzeugen. Ja, und jetzt? Das Sofa kann mer wegschmeißen, haben wir kein Platz mehr, wenn da. Ich hab letzte Woche aus Versehen leider den Monchi fett gefilmt, der ist gar net so dick, wie er in dem Video aussah, aber ich hab keine Ahnung von dem Kameradrehen gehabt, da hab ich von den Einlauf gekriegt. Mann. Von owwe. Du sollsch nie von owwe filme und nie von der Seit. Okay, jetzt solle mer nochmal kurz zeige, wie mer's net macht. Nee, nee, mach das nicht. Mach das nicht. Nee, weil jetzt noch mal zurück zu dem Thema, wir vergrößern uns. Das, was ihr letzte Woch gesehen habt, die Führung da in dem Raum. Das war das Vorzimmer. Nee, das war die Toilette. Ach so. Im Eck war der AB gestande. Also, wir werden direkt in die Halle 101 ziehen. Die haben uns wirklich die Bühne freigemacht und werden dann demnächst dort probe. Also Sven Hieronymus, ja? Dein Proberaum, wenn man's denn ist. Lächerlich. Lächerlich. Und wenn mir jetzt schon in der Halle 101 sind, wir bauen schon mal alles auf. Und am 10.12. kennt ihr uns dann in unserem neue Wohnzimmer besuchen. Nein! Klasse, ey, das sind ja krasse News, krasse News. Ja, krasse News. 1., nee, 10. 10.12. Ab nächste Woche gibt's Karten im Vorverkauf. Das schafft er wieder net. Doch, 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 doch. Freitag, schaut ihr am Freitag. Ah, scheiße, wir haben Samstag. Nicht, das schafft er nicht. Ja. Vergiss es. Guckt irgendwann in 3 Wochen oder so. Wir verkünden es über Fatzebuck, aber im Laufe der nächsten Woche gibt es dann Karten für Dezember. Und diesmal kriegen wir den Laden ausverkauft, weil wir wohnen da drin. Genau. Das war doch schön jetzt. Ich fand's auch ganz gut und gar net viel unnötige Schwenks. Ja, ich fand es jetzt gut. Ja. Ich, also ich brauch da auch keine traurige Musik jetzt zu machen oder sowas, ne? Was machst denn du? Das ist für die Nacht, ne? Das hat man so, dass der Bart schön glatt bleibt. Stimmt. Dass der Bart glatt ist. Ja. Aber ich müsste mich mal wieder rasieren. Ich finde, du siehst ganz gut aus, wirklich. Echt? Ja, finde ich wirklich. Du siehst ja jünger aus jetzt, gell? Merkst du das? Gell? Merkst du Ich hab mir tatsächlich Strähne reinmache lasse. Silberne Strähnche. Silberne. Muss ich mal dreckig schmucksen. Wart. Bitte net, bitte net. Der Gorilla mit der Sonnenbrille. Uh, la, la. ww w .palzrock .d e. Butze Katze wollen wir hören. Butze Katze. Mann. Butze Katze. Erst kommt Bu. Bu kommt allein. Butze Katze, Butze Katze. Wo ist die Katze? Da ist die Katze wieder. Ah. Der neue Trommler, der Buster. Ska läuft.